कैसे धरे एका कुल? अरे देखियो चाची, फोर न डारियो। और उठे बैठे वैसे भारू है बस। काहे बहिनी, हमरा एकदम सब हमरे पीछे वाला लाग गए हो। हम सोची तनी कौनो काम हम करी, कमवा तो तोरे सब वैसे भरते हऊ। मलिकवा बोले ऐसे भरबू तो। भरत तो है ही चार चार। सही तो भरा करा। एका पूरा भर के लेके चले के परे। हाँ। उठ जाए अपने सोन से। उठ जाए। बहिनी, बड़ा वजन बा हो। वजन बा। अरे, गिर न पड़े बहिनी। अरे देखियो, उठ जा। ये धरे। देखियो, गिरा के फोर न डारियो। हे, ई तो गेदहरवा बहुत बोलत बा बहिनी, जवन बा। पूरी ना डारे को। कहाँ टूटत बाटे तो यार, चिल्लात देखा बा? ले, टूट जात, चिरी जात बा सब। कहाँ चिरकत बा? अरे चाची, ये के ठीक से तो डारो ना। नाहीं तो जौन बा टूट, मलिकवा जात है तो तोहार क्लास ले, यहू जाने रहा। का बहिनी, हम फाट तुमसे जाए काम तो। करे काम आए, सब जनी हमका बोलत ही। अरे, बोले कि नाहीं नाहीं, मालिक आए तो फिर गुस्साए, बहुत डांटे। कोट डारत है, हम जाई थी बता। यख देंगे ही अगर टूट रहा तो का जीन अब जीन हम निकल तुम्हें जात है। खुद डराव जाने तू बहुत। यही बेदहनो बहुत बोलत बा बहिनी। अरे, ई पागल बा, बहुत बोलत है। ऐसे पूरे दिए? हाँ, फूटे ना, फूटे ना। चाची, बहुत आराम से। दूसरा काम करते हुए। दीदी, संभाल के भरू ना, टूट टाट जात और मलिकवा बोले लागे। भरत है बहिनी, जितना कमवा नाही करते, इतना सब हमका बोलत है। भरो ठीक से, नहीं तो बोलत। कुल भर दी? हाँ, भर दिया कुल, कुल भराई बा। अरे बहिनी, हम थक गए ना, बस जाते घरे। बस भर में? हाँ, बस। हम कुछ ना करब, हम जाते घरे। अरे, ऐसे करबू, पैसा ना पाबू।